Adon, dj'èstans li 9 d'octôbe, èt dj'a vêci nosse toûr-opèreû, li grand adjèt dè Radjo Avèle, waloneû, Joseph Docquier, èt c'èst li grande vedète dèl tchanson dèl Vîsâm, Hélène Maréchal, èt dji lèye li d'mandeû d'mander al rèspondeûse. Bén, dji va d'abôrd lî d'mander kimint dj' dons v' loumî. Èst-ce qu'on va dîre Hélène Noël, Hélène Maréchal, ou bén, mi dj'a lès pinses qu'i gn-a... Wi, i gn-a d'ôtes noms, hin. Wi, i gn-a Hélène dâ Molin. Hélène dâ Molin. Èt i gn-a dès-anciens, i m' dihèt co insi, hin. Dj'a rèscontré on pècheûr l'ôte djoû : « Tiens, v'là Hélène dâ Molin. » « Oh bén, dji di, i gn-a lontins qu'on n' m'a pus loumî insi. » « Oh bén, mi, dji v' kinoch insi. » Èt tot çoula, a plandou dèl Vîsâm. Ah wi. Vola, vola, dizans, d'acôrd. Pusqui dj'èstans al rowe do Vî Martchî, al Vîsâm min.me, hin. Dis, Hélène, on v' kinoch pa li tèyâte, pa li tchanson, mins avîz-ve one préfèrence ? Ah wi, dji pou tot dîre, c'èst li tchanson. I pâreut qu' vos tchantîz totes lès djoûrnées. Tot l' tins. Tot l' tins. Quand dj' cuhine. Vola. Enfin, dji tchante. Dji m' rind nin min.me compte, dji tchante tot l' tins. One pitite tchanson, non ? ? Mia mintè vintrin, qui s' passe si fwért, si malin, n'a mâi fini dè miner. Mins dj'èvone cha, èt sûr qui dj' so-st-eûreûse. I n' fêt nin pus di poleûr divèrti. Mins si quéquefèye dj'è vî on pô nèrveûse, c'èst pace qui m' n-ome n'èst nin on djeû come mi. Mins dji n'èvone pont, dj'a qwité m' mohone. I s'è m'a v'lu come on distèrminé. Mins dj' a dit tot, èt dj'èsteu tot djusse bone. Po fé la noce èt rôler lès pavés, dj'a rèspondou valin. Mi lès djins m'atindèt. Fêt lès hèlmènes s'ètindre dè mi, èt surtout dè fé on promis. Mia mintè vintrin, qui s' passe si fwért, si malin, n'a mâi fini di miner margayes dè djèmi. Mi bén chômeûr, ni s' pou fé asmint vèl mousseur, si bén vintrin, qui ame son linse li va fwért bén. Èt vosse fidélité â langâdje walon, Hélène, ça vos vint d'wou ? Di mi-èfance, c'èst di quand dj'èsteu p'tite, â Molin, pusqui dji vin do Molin di P'tit-Tièr, mi, c'èst Hélène dâ Molin, èt on djâzeut walon tot l' tins, avou papa èt maman, avou mès frés èt mès soûrs. Donc, lès parints djâzint walon avou lès-èfants, èt lès-èfants rèspondint è walon. È walon. I gn-aveut nou dandjî à çoula, i gn-aveut... Ah, non, non, non. Ça, on a dit ça. Mins on-z-èsteut poli, hin. On n' tutoyeut nin, come on dit. Ah, c'èst, vos d'hîz « vos » à vos parints. Bon. Inte di vos-ôtes avou ? Avou lès pus grands, mins i gn-a djusse mi soûr, mins qu'on-z-èsteut lès deûs pus djon.nes, on n' si tutoyeut nin, on n' si tutoyeut nin. Di tins-in-tins, i gn-aveut on « ti », mins... On « ti ». On « ti ». Quand dj'èsteu avou m' fré, on s' djâzeut todi walon, min.me après, quand on s'a marié èt tot ça, on s' rèscontreut, on s' djâzeut walon. C'èsteut impossibe por mi dè djâzî è francès. Dji n' saveu nin, ça n' sôrteut nin. Èt po l' djoû d'adjoûrdu, lès-ocâsions dè djâzî walon, èn-avez co sovint ? Oh, quand dj' vwè m' soûr qui vint m' dîre bondjoû, bén, on s' djâse todi walon. On n' s'a jamaîs djâzî è francès. C'èsteut, è nosse famile, on s' djâzeut tortos walon. Vos-avoz vikî avou l'èspérience, sov'nans-nos, avou Joseph Bacus, dès Waloneûs do Payis d' Sâm. Ah, i m' sonle qui vos-avoz r'noû di langâdje, là, hin. C'èst one bèle, one bèle période. Alez, continuons, r'vinans quand min.me on pô â tèyâte. Vos-avoz co li sov'nance di vosse prumîre pièce ? Ah. C'èsteut one prumîre pièce è francès. On-z-a d'abôrd ataké è francès. Yes. Alôrs, dj'a passé â walon. Mins l' prumîre pièce, dji n' sé nin, mins c'èsteut dès pièces da Camille Gaspard. Mins nén è francès, avou Camille ? Nén, nén, è walon. Ah, è walon. Lès prumîres è walon. Lès prumîres è walon, ah oyi, d'acôrd. Oyi. Dj'a avou, comint, Li rond d'ôr. Li rond d'ôr. Èt pwis, qu'èst-ce qui... Piron Tchandje. Piron Tchandje, dj'a djouwî avou. Oyi. Mon Dieu. Èt co dès-ôtes, hin. I gn-a, dj'a dû, vos-avez dû djouwer Lès Dringuèles avou. Lès Dringuèles, oyi. Vos-avez dû djouwer ça avou, voilà. Lès Dringuèles. Èt vosse prumî role marquant por vos ? Mins ça, c'èsteut avou Camille, c'èst vrê, avou Camille. Divins Rond d'ôr, dji pinse. Divins Rond d'ôr, oyi. C'èst d'vins cisse pièce-là. Mins po l' pus sûr, divins vosse vèye di comédiène, vos-avez dès bons sov'nirs, mins vos-avez dès-ôtes. Alôrs, passans a dès bons sov'nirs. Mins non, non, mins dj'a todi avou dès bons sov'nirs pace qui dji pèrd du timps a l' rîre après. Ah oyi, on pout. Dji n' mi formalise nin, si on m' dit, dji n' sé qwè, di mèskin ou insi. Èt voilà, ça passe vite, on dit. Mins dji sé, dj'a ine mémwâre, don, phénoménale, hin. Oyi, oyi. Dji n'alu jamés so l' scène si dji n' savu nin m' rôle par keûr, mins. Oyi. I falût qui dj', mot a mot, in. Dji savu mès rôles. Ah, lès-acteûrs d'âdjoûrdu, vos-oyez sûr'mint, in. Vos-avez stou, avou, mêsse dèl djowe. Quéques côps, nin onk, deûs côps, mins brâmint dès côps. Èt çoula, ça v's-a candjî l' vèye, mins vos djouwîz è minme timps, parèt-i. Dji djouwe co è minme timps, oyi. Vos-èstîz acteûr, mèteûr en scène. Mèteûr en scène, oyi. C'èst d' l'ovrèdje, çoula, in ? Ah, pace qui, dji n' sé nin, mins lès djins, i n' savèt nin intrer divins leû rôle po fé lès djeûs d' scène. Oyi. Ah, i fât, i fât, in. Dès dèplacemints. Dès dèplacemints so l' scène, èt fé lès djèsses, èt lès mimikes, èt... Èt li ton. Vola, li ton. Li ton. Si c'èst po rîre, si c'èst po s' mâvrer, si c'èst... Èt bin, ça, i fât, ça vèt. I n' fât nin vrémint çoula, minme si on... I n' fât nin dèbiter çoula come on tchapelèt, qwè. Èt i n' fât nin v'leûr fé rîre a tos côps, qwè. Ah, non, non. Ça deût v'ni... Ah, ça deût v'ni... Li public a d' l'importance. Ah, oyi. Mins si on fét rîre lès djins, bin, vola. Ça, c'èst l' trêtemint, çoula, in. Ah. C'èst l' prime, çoula, in. Ah oyi. C'èst vrê qui dj'alu co dîmègne, dj'a stu a Lîdje, la, èt li mêsse dèl djowe a v'nu dîre : nos-ôtes, nos n'èstans payîs qui par dès-aplôdissemints, in, c'èst tos-amateûrs, ah oyi, qwè. Oyi, in, bin, c'èst insi. Ah, bin. On-z-a qu'i fât d' la, mins... Oyi, oyi. Continouwans co on pô so l' tèyâte. Po l' momint, vos n' pratiquez pus ? Oh, non, non. Non. Dj'a fét l' mise en scène pindant tot on timps, mins asteûre, a mi-âdje, dji n' va pus m' rilancer la-d'dins. Donc, vos compurdoz bin qu' c'èst mâlâhi âdjoûrdu, par ègzimpe, po on mêsse dèl djowe ou po ine troupe, d'aveûr tos lès-èlèmints qu'i fât po monter ine pièce, in. Oyi, pace qui lès djônes ni k'nochèt pus l' walon, vola, i n'èl mêtrîzèt pus. Oyi. Pace qu'i gn-a on vwèzin, vola, qu'a v'lu fé on pô l' mise en scène. C'èsteût ine catastrofe, in. I n' saveût nin l' dèroulemint dèl pièce, i n' saveût nin dîre lès djeûs d' scène, lès dèplacemints so l' scène. Ça, i fât èsse atintif, in. Oyi. C'èst po çoula, pus dj'èle al tèyâte di Costy, qu'i n' fât nin aveûr sogne di houkî quéqu'onk di capâbe, qui pout v'ni acompagnî so plèce li mêsse dèl djowe, po 'nnè fé on mêsse dèl djowe, bin, qui veût clér, qwè. Oyi, pace qui lès djônes, i falût todi qu' dj' lès r'purdache, pace qu'i n' savèt nin l' mot qu'on, i v'nèt avou dès, ça n' raviseût rin, çou qu'i... Vola. Rin. Oyi, oyi. I falût todi lès r'prinde, tu sais. Come ça qu' tu dwès prononcer, vola. Vola. Dihoz, Hélène, mêsse dèl djowe, vos l'avez stou divins plusieûrs plèces, vos-avez djouwé divins plusieûrs troupes. Oyi. Vos-avez ataké â P'tit-Tchèr. Â P'tit-Tchèr, oyi. Èt lès troupes, c'èsteût Sinte-Cécile, la, di Sinte-Cécile. Vola. Avou tos-acteûrs do P'tit-Tchèr. Ah oyi, tos dès do P'tit-Tchèr. Divins l' timps, c'èsteût insi, in. Ah oyi, c'èsteût insi. On djouwéve o s' viyèdje, po s' viyèdje. Po s' viyèdje, oyi. Èt vola. Èt tot l' viyèdje èsteût la. Ah oyi. Oyi. La, c'èst onk dès mèyeûs viyèdjes ah, po-z-avu do monde. Po-z-avu do monde qui v'nèt, lès djônes vinèt co. Co. Oui. I sayèt co d' l'aprinde. C'èst co vrê asteûre. Èt c'èst co vrê asteûre, mins dji vos di, c'èst vî. Oui, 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 mins on sint bén so l' P'tit-Tchèr, i gn-a lès djins d' la, mins èt pwis tos cès d'âtoû qui n' manquerint po rin. I sont todi, todi â tèyâte â P'tit-Tchèr. Vos-avoz v'ni al Vèye-do-Bwès. Pwis dj'a v'ni al Vèye-do-Bwès. Do tins dès Frés-Amis. Oui. Mia mame va prinde, Natine, foû bèle vèye. C'èst li qui chome èt mi qui va st'ovri. Dès mots qui m' lèye li paye après djoûrnéye. Èt cès casseroles, dji n' va nin r'mèner. Quand vène saquî, portant vaquî d' l'èscuse. I tint s' manèdje, parèy qu'on vît au lit. Èt s' p'tit tchoul, i lèye s' suce. C'èst pus a hèy, èt donc dèl rîre fâhî. Avou dès spès moyins. Po l' djoû